Toi tuñí eçé kiyólla aiccó de? Añára ete iyé. Iba, ete tuáñr ki, fua, iba tuáñr ki? Zamai. Zamai. Biya goijjó hoddin? Biya goijjé de 3 mac. Tuáñr góror maze zane né? Góror maze manage gorí no óile añára faliya biya. Toi tuñí aiccó de hontú, iya góttu aiccó de na, tuáñr góttu aiccó de naki hontú aiccó? Añára zere bara górot táikci, hontú aiccí de. Toi Bara gór no tákere, ambar kemot kiyólla aiyór, bara gór no tákere. Dás goi dóna ne, ak kuwa táke kene dás goi. Bara gór honnot maze? Ói, giyé amar de. Tuáñr zomidaror nam ki? Ali Hosen. Ali Hosen. Giyé, iyán bara gór honnot? Kutub Alom bazarot ekkán gorí dhúkiye de. Kutub Alom bazaror hon saidot? Mani bazarortu bútore mikke lamba. Tuñí to nam o no zano, tuñí to bara báca no ólo. Lamba hiya dhúke de, hiyáte Ali Hosen hoile onore bek. Keén lage ya? Dóra haile mottor guccí íttar nam loi félabi. Eé? Deikkó no bái, ani hoilla hoilla tomáca ókkol gorér. Eto beijjoti ói fare. Séñsi félla keén? Hódar kosom. Guccá yó uçó ni. Ógoi hoóñtto hoór, añára hoóile mottor ar dune ki ar dhoilla hoóbo. Ógoi zar fúnze mari maruk goi. Eé. Tóile to tuáñr zamai. Ali Hosen ki goré? Ki goré, Ali Hosen ki goré? Duan goré. Duan goré, ki duan? Ete bazu maluk goré. Accá.